Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Kua fakatumau ni e tau hatakiaga he faahi malolō tino ha ko e gagao tigiki kua hoko mai ke he motu. Kua talahau he hukui ulu fakatonu he faahi malolō tino ko Manila Nosa, hane tō hifo e tau numela tagata ne kua moua he gagao, nākai tuga he tau magaaho fakapā ne tokologa kua moua he taha e magaaho. Ke he faahi tapu kua mole, tokoua e tagata foou kua moua he tigiki, ti ko e mena ia ke hoko mai ke he magaaho nei, kua toko 51 e tagata ne kua fakamooli kua moua e tigiki ke he motu, tali mai he kamata e gagao nei. Ko e tau hatakiaga foki ke he tau tagata kaeke kua tuahā kua moua he tigiki, kua lata ke o atu ke kitia e ekekafo. Ko ia ka taute e tau kumikumiaga mo e fifili ko e toka nakai e tagata ke he fale gagao. Kua mahuiga ke mailoga he tau tagata motu nākai la fano kehe e gagao nei mo e motu, kua lata ke fakatumau ke fakameā e tau loto kaina, ke moumou e tau nonofoaga he tau namu. Ka e aua neke fakatali ke fai tagata ka moua e gagao to o atu la ia ke fai mena ka taute. Ko e hatakiaga he faahi malolō tino ke lata mo e motu, nākai la oti ia e gagao tigiki fiva ke he motu. Ko e taha fakafiliaga he fakatufono mo e tau pule fonua i Liolau ne fakatoka ke he fakafiliaga tokoluga ha Niue ke he tau mahina kua mole. Ha kua tohi e tau pule fonua ke taofi e tau fakatutalaaga kua amanaki e fakatufono ke taute ke he fonua i Liolau. Ha ko e tau onoonoaga ke he tau poakiaga kua foaki e vala fonua ke lata ia mo e aoga, fakaako, mo e tau fakaholoaga ke lata mo e maaga. Ko e tau pulega he fakatufono he tau magaaho kua mole ke talaga e tau fale tali fenoga ki Liolau, mo e maeke he maaga ke moua tupe, ai ti pihia mo e tau maaga takitaha he motu, mo e ati hake foki e maaga ko Avatele. Ka kua nākai o tatai e tau manako he fakatufono mo e tau pule fonua, ti fifili ai e tau pule fonua ke taofi e fakaholoaga nei ki loto he fakafiliaga, ke liliu fakatutala ke he tau amaamanakiaga he fakatufono, ke he falu ni a tau manako, mo e tau manako foki he tau pule fonua. Ko Liolau ne kamata e tau fakatutalaaga ke he tau 1960, ti 9 e tau he fakatutala ke he fakatufono mo e tau pule fonua, to uta he fakatufono e vala kelekele nei mo e talaga aki e aoga ko Liolau. Mo e taute foki e tau fakaholoaga ke fai fakatautonuaga e tau pule fonua. Pete ia kua kehekehe e tau manatu kua tuku ki loto he fakafiliaga, ko e tau fifiliaga he fakafiliaga tokoluga ha Niue, ke fakaaoga ni he fakatufono e fonua ko Liolau, ke he mumui tuaaga kua foaki e fonua ki ai, ke lata mo e ati hakeaga he tau gahua, mo e tau momoui he tau tagata he maaga. Amanaki ke fakalaulahi e vala tala nei ke he tau aho i mua, mo e fakatutala foki mo e fakatufono Niue. Ko e tau fakalaulahiaga ke he fale tali fenoga ko Matavai kua fai fakaholoaga lalafi ki luga ke talaga e tau motela foou. Ko e tau fakaholoaga nei kua fita ni he kamata mo e fofoa e taha vala fonua i Tamakautoga. Talahau he taha he tau pule ke he Matavai Resort, ko e lilifu ko Mark Blumsky, ko e taha ni e vala nei he tau manako ke fakaholo ki mua mo e malikiti hake e tau numela tagata evaeva ke he motu. Pehē foki a ia, ko e katoa e tau he fakatutala mo e tau maveheaga ke hoko mai ke he magaaho nei. Ko e magaaho nei, ko e 24 e poko tuai kua fakafoou, kua teitei mau oti. 20 e poko foou ke he faahi toga ke he tau uhi ne kua hagaao atu ki tahi, ka hafagi ia Iulai, mo e amanaki ke 10 e fale motela ne kua kamata ke talaga he magaaho nei. Fuafua ko e 1.2 miliona tālā ne kua fakamole ke lata mo e tau fale motela nei, pihia foki ke lata mo e taha pā koukou. Ko e kakano ne kua manako ke fakalaulahi e tau fakaholoaga he fale tali fenoga, ha kua mailoga e tau talahauaga mo e tau manako he tau tagata evaeva ke fai fifiliaga ke he tau mena kua manako ke nonofo i ai. Mua atu ki a lautolu kua ta mai e tau magafaoa, mo e manako ke tunu ni e lautolu ha lautolu a tau kai. Hane fai onoono atu foki mo e kumikumi e matakau Matavai Investments ke he falu matakavi foki he motu ke taute e tau fakaholoaga pehē nei ki ai, ka e amanaki foki ke he 5 ke 10 e tau i mua ke liuaki e tau fakaholoaga nei ke he Fakatufono Niue mo e tau tagata. Amanaki to hafagi e tau fale nei ke he aho 1 ia Sepetema, mo e kua fita foki ni he kamata fakafua, mo e fakamau e tau tagata evaeva ke nonofo ai. Ko e fakaholoaga ke he taha fetoko lakapī tau amo kua fakatoka ke fakahoko ki Niue, kua liga amanaki ke tokologa lautolu ka hukui e matakau ha Niue ka hohoko mai i Niu Silani mo Australia. Pehē e Pelesiteni he matakau lakapī tau amo ko Stan Kalauni, fiafia lahi ha kua kamata tuai e tau fakaakoaga ke lata ia mo lautolu kua fifili ke hukui e motu, ti liga ko e 6 ke he 7, po ke ki lalo hifo e tau numela nai ka hohoko atu ke he matakau Niue. Ko e mena lahi he talahau e ia ke fakamalikiti hake e tau malolō mo e tau makaka he tau fānau he motu kua fifili ke pelē, pihia foki ke hohoko e tau malolō ke 13 he veveheaga maō mo e malolō e tino ke pelē. Nākai kua moua e fakakatoatoaga fakahiku, ka e amanaki ke fifili 14 he motu ke fakaako mo e onoono e matakau ki ai. Ko e magaaho nei, tokolima e motu kua fakamooli ke fenoga mai ki Niue ke lata mo e feua nei he mahina Oketopa he tau nai, ko Samoa, Fisi, Tuvalu, Papua New Guinea mo Niue. Nākai la moua mai a tali he atuluga, ka kua fai matakau foki kua ligaliga ke hoko mai, ko Tahiti mo Tokelau. Pehē a Stan, uiina foki a Niue ki a Niu Silani mo e matakau Māori i Niu Silani. Ko e tau tagata fakaako ke lata mo e matakau ha Niue, ko e takitaki e Sione Heke Leolahi, mo e lagomatai ki ai a Hivi Puheke. Ko e mena lahi foki he talahau e Mr Kalauni, ko e tau maaga kua manako ke nonofo ai e tau matakau pelē. Manako foki e matakau lakapī tau amo he motu ke ole ke he tau tagata he motu, ke moua tagata lagomatai, ke he magaaho ka fakahoko ai e tau fetoko nei ia Oketopa. Ke fakahiku e tau vala tala tutupu, ko e taha papālagi nofo i Niue, ne keli popo he tokofā e tagata he kamataaga he tau nei, kua tuku atu haana tau efuefu ke he haana nofoaga mau i Huihui. Ko Roman Henry Skorek, kua leva haana nofo ki Niue ti fakamavehe he haana tau kapitiga mo e tau magafaoa i neafi. Ko e taha tagata 21 e tau ne keli popo a ia nei, kua fakamooli e ia ko e taha kua keli mate e matua nai ti amanaki ke moua haana fakahala ke he faahi tapu nei. Taha foki e tagata 20 e tau tau, mo e tokoua e fuata mui ne kua fakahala foki e tau leoleo, ha ko e tau lekua nei ne tupu, nākai la fai fakamooliaga ia a lautolu nei. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu, ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.